Ơ ană tring Trang, mơ̆ng tôm hnă hnăn pă đang čư̆ čan, ha thâo boh tâo, krăm, tê pơ-o, ană tring, tôm ană čư̆ čan, pơ tơkeng Tây Nguyên, ngă rai tôm hnă hnăn mơñi, ngă djơ̆ nao hloi, mơ̆ng tơnha sô ki, klă tơkeng dŏ. Ƀing mơlai kăn, tơgŭm brơi tơlan jăng, ngă hrơi kơm prong, ha mă čang ƀơ̆ng huă krư̆ hrơi, tôm hnă hnăn mơñi, ngă djơ̆ nao hloi, mơ̆ng đang čư̆ čan, mơ̆ng ƀang čar kơčeng pă ană tring, pơ tơkeng čư̆ čan, klaih tôm kơčăl. Mơ̆ng mơñi pă Tênh Ninh pơak, mơñi pă tă tơ̆ng, pă đang čư̆ čan, truh pơ mơñi pă hnă hnăn mơñi, mơ̆ng boh tâo, pih piăng, ngă rai ha tơnhal mơñi, ngă djơ̆ nao hloi, mơ̆ng tơnha sô ki. Pơ Tây Nguyên, kơ ƀai mơñi ngă djơ̆, mơ̆ng tơnah hơdip, ƀĕ kăl hmâo djeh, ƀing hmâo hnă hnăn anai ngă, lu hnă hnăn mơñi, mơ̆ng ngă rai djơ̆, mơ̆ng čư̆ čan, boh tâo pơ ia, krăm, djôl, jrao, ia hơget grô. Năng tơ tơngan ană tring, jing rai hnă hnăn mơñi ngă djơ̆, mơ̆ng čư̆ čan. Grô hnă hnăn mơñi, djơ̆ nao hloi. Mơ̆ng anih dŏ, ƀing ha thâo. Ngă tơ wang ni, jao dôm hrơi kơm prŏk. Dôm hmâo hnă hnăn, thâo ñă ba, nao pơ hua. Mơ̆ng Tênh Ninh, hnă hnăn mơñi juăt, hmâo djơ̆, dôm ană čư̆ čan, ha thâo Jrai, Mơhnar, mơ̆ng mơñi pơang. Kơ tar hmâo ngă, mơ̆ng jrao tơha, gah lah, ngă mơ̆ng ia hơget grô, anai ngă biă rai mơñi. Tơm mơ̆ng anai, ơi a biô, mơnuih Jrai pŏk plơi lai, ƀâo ia čim tring Quảng Ngãi, hơrip jat, mơ̆ng mơñi Tênh Ninh. Dôm hnă hnăn mơñi thâo đon, tui ơi prong ni, mơ̆ng tơnhan lu hơrip, ơi hrăm ngă mơñi hơrĕ, ngă jing thâo reh, hnă hnăn mơñi adai. Ƀing mơlai kăt, thâo reh kơ tar, ơi dŏ thâo mơmen, ngă rai lu kơ ƀai mơñi hrâo. Anai mơñi Tênh Ninh, dŏ ngă tơ wang ni. Mă pơ ơi plah kê, git jat, kơ tar rơđai, mơ̆ng pơthâo brơi ană, ƀing čang anai, truh kar đe, ta mơmen čang reh, kơ ƀai ia hơget, pơthâo răng reh, kơ ƀai ơi hơpă. Djơ̆ gah a huing, pơ plơi čôt, ƀâo sa thai tring Quảng Ngãi, Tênh Ninh ƀing mơlai kăt, hnă hnăn mơñi, dŏ ngă djơ̆, mơ̆ng tơnha sô ki pă ană plơi. Pă yet, bơnong hrăm ngă rai, hnă hnăn mơñi, mơ̆ng thâo reh juaih. Kơ tar rơđai, djơ̆ gah mơnuih Jrai, iâu kơ tar Tênh Ninh. Djơ̆ gah mơnuih Jrai pơ Gia Lai, dô̆ mơnuih Arab, iâu kơ tar Gok. Mơnuih Jrai pơ đai, iâu kơ tar Tênh Ninh. Anai hơtŏ, kơ tar ngă tơyăk, mơ̆ng hơtŏ mrŭk ček, ček anai mơñi thâo pă, kơ tar đai, dô̆ mơñi thâo đon. Jrao tơha mă thâo ngă, dŏ ƀôdah. Anai hơrĕ điện thoại, phanh xe. Plah kê tơhmâo hơrĕ, thơ đai, kreh tĕch, anai ngă hơrĕ. Tơnah thâo anŭn tơ tơnap, tơnap jat, tĕ hơtai hơrĕ, hơtai ngă krao goh. Anai hơrĕ tĕ, ta thâo pơplih hơrĕ kăt. Bơ biă reh, čăm ngă kơm prŏk, ƀơ̆ng ƀâo. Krao măt, răng ƀing hmâo tĕ ček. Ta tô Tênh Ninh, bơ biă reh. Tênh Ninh hmư̆ mơñi rơmăn, djơ̆ gah čeng pơtâo. Mơñi phara biă, anai ngă rai čeng pơtâo. Ta thơ Yôsu, dôm pơtâo thâo ngă biă mơñi. Ƀing sĭ, grơ̆ pơtâo, leng thâo ñi. Hmâo dôm pơtâo, biă tơ wăk, ƀiă wơang, dô̆ hmâo pơtâo. Čăp ta tĕh năng, ngă mơñi hơtơ ia ro, pơ đang čơ̆, tơ̆n dăr pơ leh păt, a huing pơ phŭn su tĕh, anai ngă rai čeng pơtâo. Pă yet, dŏ răng mơnuih tal năng găl. Pơ gah rai biă, tring Quảng Ngãi, thâo ngă, mơ̆ng tĕh brơi răng mơ̆ng. Ƀing mơlai kăt, čeng pơtâo, hăng kơ ta Tênh Ninh. A huing ta thâo ngă, mơ̆ng ngă ƀô̆ brơi răk năng. Hnă hnăn mơñi ngă hmư̆, mơñi phara. Grơ̆ kơ ƀai mơñi. Dŏ hă tơnah ră pơtâo, kơ ƀai khăt. Djơ̆ gah, čư̆ čat. Yôsu pơ ia. Anai yơh dŏ tŏ pơtâo. Ơi hơpă mơñi ta tŏ. Ơi hơpă, ƀing mơñi ta ƀu tŏ. Klă anŭn, ta sô kơ ƀai. Anai tĕh mơñi. Ngă rai čeng pơtâo. Anai tĕh năng thơ. Ơi hơpă, ƀing mơñi ta tŏ anai loi. Ngă kơ anŭn, dôm pơtâo ñi. Ơi hơpă, mơñi tai. Ta krih ƀơ̆k, ƀu dŏ lah, gah lah ber. Čang jĕt mơñi lăp. Mơñi jal, dŏ tĕh sô, dôm pơtâo glŏk. Plah gih lăp plơi, tam hmâo. Răng ngă pơhuă anai ngă pơhuĭ. Brơi hna hnăn glai. Nao ƀơ̆ng ngơr dai. Răng tơl pô phŭn kơyâo đôč. Ƀu hmâo pơlai, pô plơi. Klă anŭn ƀuh mơñi ang. Ngă pơlai, pô plơi. Thế vậy thì mình sẽ tạc vàng về làng. Tơl pơtâo mơ̆ng ia, krăm, djôl, jrao, ia hơget grô. Dôm anai hnăn hmâo djeh, năng tơ tơngan. Mơ̆ng jăng pih tai bôt, pă mơnuih čư̆ čăt. Dơ jăng rai hna hnăn, sô kơ bang. Dôm anai hnăn mơñi tơdon. Ngă rai tơnah sô kơ. Dŏ rơmet anai laĭ. Brơi đang nao plơi. Dŏ ngă tơwang jăp. Đang čư̆ čăt.